Ewe kouk mi paro. Noun ewe soufos Elisa kewe chon sukun ra etiepach fengen ne mommot won kier kewe, are epwe wor nenien chiener kewe mi minefo chon sukun. Nge inamo ika ra achocho ne etiepach fengen won ar kewe nenien mot, nge ese fokkun naf neni. Emon at mi ufouf echo uf mi par, sipwe eita ngeni Jared. Jared a chok atasinefetan seni toau, chommong mwain toauan seni ewe nenien sukun. A mochen fiti an ewe soufos Elisa ewe sukun, ewe ia kewe at ra mochen repwe kaeo ar repwe chon afanafan ika esukuna kapasen Kot. Nge ewe nenien sukun mi chok kukkun ngeni Jared an epwe pachenong. Met, Jared me kewe minefo chon sukun repwe chok niwin ngeni imwer? Nupwen sukun a sar, iwe ekkewe at ra kan kapas fengen ne finer met repwe fori usun ar ewe nenien kaeo mi kukkun. Emon neir kewe at a itino ngeni ewe chanpupu Jordan. Sipwe ne angei nouch kewe kouk, iwe sia feino ngeni ewe chanpupu Jordan. Iwe sipwe poku ekkoch ira ika omuch fan iten ach ewe nenien kaeo, sipwe awatteno. Eu ekiek mi och, anon ewe watten me neir. Iwe sipwe ne no tingorei nouch ewe soufos epwe pwan fitikich. Kewe at ra tipengeni. Jared a wichikichiki ika roti mokuran, pun ese fokkun wor noun kouk. Ese pwan wor noun moni an epwe moni efoch noun. Kose tongeni paro fetan efoch noum kouk? anon ewe watten neir. Iwe, Jared a feino ngeni imwen ewe mwan mi arap ngeni ewe nenien sukun, iwe a tungor noun kouk. Ewe mwan a apasa, En mi tongeni paro nei ei kouk ika kopwe tumunuochu. Jared a pwon ngeni ewe mwan, Iwe upwe fokkun tumunuochu noum ei kouk. Non eu soran, nupwen ewe akkar a keran tota, kewe at ra angei nour kewe kouk, iwe ra pweretiw fengen me ewe soufos Elisa ngeni ewe chanpupu Jordan. Nge ewe konik mi kan puu pwan puunong, etiw, etinong, pupun usun ita emon serepenit mi akara fiti non ewe masies. Ekis meinisin arap ngeni ewe chanpupu kewe ira ra mar. Ira mi wenechar, ira mi tam, pwan ira mi pwor. Emon me emon kewe at ra en me fini menni ira repwe poku. Jared a fini efoch mi arap ngeni waropen ewe chanpupu. Iwe a angei ewe kouk e paro, iwe a poku ngeni ewe ira, a fokkun ngeni pochokunan ne pokupok. A pwan eniwini, pwan eniwini, me eniwini. A wenewenen omuchu pochokunan ne poku ewe ira. A chichiwochim ne pokupok non ewe a fen pin poku. Moromoren ewe ira ra esifetan ika paras fetan. Iwe, a wauchuno wauchuto, iwe mwitir chok ewe kouk a changei seni ewe pachan. Iwe, a esino turunong non ewe chanpupu. Iwe a paras ewe konik, ewe ia ewe kouk a turunong ia. Iwe Jared a atona ewe ia a turunong ewe kouk ia, nge ese chiwen kuna. Pun non ewe konik mei pwakak, nge mei pwan anonnon ar repwe tongeni kuna. Iwe a kokkori ewe soufos Elisa, Masta, ewe kouk ua paro! Ian e turunong ia? Ewe soufos a eisini Jared. Iwe Jared a aiti ngeni ian ewe e turutiw ia. Elisa a poku efoch ira, iwe a iotek ngeni Kot epwe anisi. Iwe a aturanong ewe sopun ira non ewe konik, ewe ia e turunong ewe kouk ia. Kewe at ra chok katon ika met epwe ne fis. Ra kuna ewe sopun ira a pas won ewe konik. Iwe, a piasata ewe kouk, piasata, piasata ewe kouk me non ewe konik mei pwakak. Piasata, piasata won ewe konik, unukun ewe omuch won ewe konik. A usun efoch niosun wa mei pias, ese kokono fan ewe konik. Iwe, ewe soufos Elisa a ureni epwe angei. Iwe, Jared a fokkun pwapwa, a tukunongei me non ewe konik, a paparas ewe konik nupwen an ewe angei ewe kouk me non ewe konik. Iwe mwirin, a pwan ewitiranong ne fatukanong sefan won pachan ewe. Iwe, a pwan awainuku ne fotono. Iwe a ewesochuono ne poku an ewe ira. Iwe, ra poputa ne etekini kewe ira ika omuch ngeni ewe imwen sukun. Ra esetati kewe sopun omuch, ra anonno fengeni saisir, iwe, ra wono ar kewe ira. Iwe ra poputa ne uwata ar ewe imwen sukun minefo, ra awatteno. Iwe, kewe chon sukun rese pwan chiwen achachach fengen. A naf neni ngenir meinisin, ese chiwen wor an emon epwe pwan niwin sefan ngeni imwan. Ir meinisin ra chok nonnomono ren ewe soufos, ren ar repwe kaeo usun ar repwe chon esukuna ewe kapasen Kot.